本节目由达美拥红酒冠名播出。达美拥红酒，西藏盐井葡萄古法酿造，百年传承。 རྣམ་པ་ཚོ་བདེ་མོ། ང་ཡེ་ཤེས་མཚོ་མོ་ཡིན། དེ་ན་ངའི་ཕ་ཡུལ་གཅན་ཚ་ས་ཆ་ཡིན་མོ། རེད། ད་དེ་འདི་ན་ང་2007གི་ལོ་ཀྲུང་དབྱང་མི་རིགས་སློབ་གྲྭ་ཆེན་མོའི་བོད་རིག་པ་ཞིབ་འཇུག་གླིང་ནས་སློབ་མཐར་ཕྱིན་དེ་དང་། ད་ལོ་དེ་ཐད་ཀར་ཀན་སུའུ་མི་རིགས་དཔེ་སྐྲུན་ཁང་ང་རྒྱུགས་འཕྲོད་དེ་དང་། ཀན་སུའུ་མི་རིགས་དཔེ་སྐྲུན་ཁང་ནི་ད་ལོ་ངོ་8གི་རིང་འདི་མོ་ཟིག་བོད་ཡིག་གི་རྩོམ་སྒྲིག་པ་གི་ལས་ཀ་འདི་གཉེར་ནི་ཡིན་མོ། དེ་འདི་ན་2016གི་ལོ་ད་དངོས་སུ་ད་ཀན་སུའུ་མི་རིགས་དཔེ་སྐྲུན་ཁང་གི་གཞུང་ཕྱོགས་ཀྱི་ལས་ཀ་འདི་དང་རྩ་དགོངས་ཞུས་དེ་དང་། ད་ཕྱིར་རང་གི་ཕ་ས་ཕ་ཡུལ་གཅན་ཚ་ས་ཆ་འདི་ཡོང་དང་། ལས་གཞི་གསར་སྤེལ་གྱི་ལམ་ཁ་འདི་སྙེག་གོ་ནོ་འདི་མོ་ཟིག་ཡིན། རེད། དེ་འདི་ན་ད་དང་ཐོག་ངས་ལས་གཞི་གསར་སྤེལ་བྱེད་གི་འཇུག་རྒྱུ། ད་རང་གི་གཞུང་ཕྱོགས་ཀྱི་ལས་ཀ་འདི་རྩ་དགོངས་ཞུས་དང་ཕྱིར་འཇུག་རྒྱུ་ཟེར་གོ་ནོ་གི་གདམ་ག་འདི་ཆེས་ཐོག་མ་བྱེད་གོ་དུས་སྐབས་ཐོག་དེ། ངའི་གཅིག་གི་གྲོགས་པོ་དང་ཡང་ན་ངའི་གཉེན་ཉེ་གང་མང་ཟིག་གིས་ང་འདི་གི་ཐད་ནས་དོགས་གཞི་དང་ཡང་ན་ཧ་མི་གོ་བ་ད་གང་མང་བསྟན་ཐལ། རེད། ད་སྤྱིར་གི་བུད་མེད་ཟིག་གི་ངོས་ཐད་ནས་བཤད་ན། ད་འདི་རྩོམ་སྒྲིག་ཁང་ཟེར་ན་ཆོག་གི། ད་ཀན་སུའུ་མི་རིགས་དཔེ་སྐྲུན་ཁང་དང་ཡང་ན་རྩོམ་སྒྲིག་འགན་འཁུར་པ་འདི་གི་ལས་ཀ་འདི་གཞུང་ཕྱོགས་ཀྱི་ལས་ཀ་ཟིག་གི་ངོས་ཐད་ནས་བཤད་ན་ཆེས་ལེགས་ཤོས་ཟིག་ར། རེད། དེ་འདི་ན་དེའི་རྒྱུ་མཚན་ཆི་རེད་ཟེར་ན། ཐོག་མར་ཁུ་གི་ལས་ཀ་གི་འདི་ཁོར་ཡུག་གི་ངོས་ཐད་ནས་བཤད་ན། ལྟོས་བཅས་གི་དེ་འདྲ་རྙོག་དྲ་མེད་པ་དང་ཡང་ན་ཅིག་ལྷིང་འཇགས་ཟིག་འདི་མོ་ཟིག་རེད། དེ་གི་ཕན་ཆད་ན་ཆི་ཟེར་ན། རྒྱུན་ལྡན་གི་ལས་ཀ་གི་ཁྲོད་ནས་ཆེས་འབྲེལ་འདྲིས་བྱེད་དགོས་ས་ད་རྩོམ་པ་པོ་དང་དཔེ་ཆ། ཡང་ན་ཤེས་ཡོན་པ་གི་སྡེ་དག་དག་རེད་ལ། ད་དེ་མ་ཟད་ད་སྤྱིར་གི་འདི་དཔེ་ཀློག་ལ་དགའ་ནི་ཟིག་དང་ཡང་ན་རྩོམ་རིག་ལ་མོས་པ་ཡོད་ནོ་གི་མྱི་ཟིག་གི་ངོས་ཐད་ནས་བཤད་ན། ད་རྩོམ་སྒྲིག་འགན་འཁུར་བ་དང་དཔེ་སྐྲུན་ཁང་གི་ལས་ཀ་འདི་ན་ཆེས་ད་ངས་རང་གིས་བསམ་ན་མཆོག་ཏུ་གྱུར་པ་གི་ལས་ཀ་དེ་མོ་ཟིག་ཟེར་ན་མི་ཆོག་རྒྱུ་མེད་གི། རེད། ཡིན་ཀྱང་ད་དེའི་སྐབས་ཐོག་དེ་ང་རང་གི་སེམས་ནང་ན་ཅིག་ཕུགས་འདུན་ཟིག་དང་ཡང་ན་སྒུལ་ཤུགས་ཟིག་གམ། ད་མ་འོངས་པ་གི་འདི་ཁ་ཕྱོགས། འཚོ་བ་གི་ཁ་ཕྱོགས་ཟེར་བ་ཟིག་ཡོད་གི་མོ། དེ་གི་ཁ་ཕྱོགས་དེ་ཞེ་གི་རང་གི་སེམས་ནང་ན་ཉར་བསྡད་ཡོད་གི། དེ་འདི་ན་དེ་ག་འདྲ་ཡིན་ཟེར་ན། ད་དང་ཐོག་ང་འདི་ཀན་སུའུ་མི་རིགས་དཔེ་སྐྲུན་ཁང་ནང་ནས་རྩོམ་སྒྲིག་གི་ལས་ཀ་འདི་ལས་གོ་ནོ་གི་སྐབས་ཐོག་དེ་ང་སྔ་གཞུག་སུ་ཞ་ཡི་གཉིས་སྐྱེས་ཡོད་ནི་རེད་མོ། ཡིན་དང་ན་ད་འདི་ལན་ཀྲུའུ་ས་ཆ་དེ་ན་བོད་ཡིག་བོད་སྐད་སྦྱོང་ས་གི་སློབ་གྲྭ་ལ་སོགས་མེད་གི། དེ་རྐྱེན་གི་ངས་ཞ་ཡི་གཉིས་ཀ་ད་སྔ་གཞུག་ཏུ་འདི་ལན་ཀྲུའུ་ས་ཆ་འདི་ནི་བུ་བཅོལ་ཁང་གི་ནང་བསྐྱལ། དེ་ནི་ད་ལོ་ངོ་གཅིག་ཙམ་འགོར་མ་འགོར་གི་བར་མཚམས་དེ་ད་ང་ཅིག་བློ་ཡུལ་ལས་འདས་པ་ཡང་ན་ཧ་ལས་པ་ཞིག་ལ། ངའི་ཞ་ཡི་གཉིས་ཀྱིས་ད་ཅིག་རྒྱ་ཡིག་རྒྱ་སྐད་བཤད་རྒྱུ། ད་རྒྱ་སྐད་བཤད་རྒྱུ་གོམས་ལོབས་སུ་སོང་། ད་རང་གི་བོད་སྐད་འདི་དེ་འདྲ་མི་བཤད་ནི་བོ་དེ་མོ་ཟིག་གི་སྣང་ཚུལ་ཟིག་ཡོད་གི། ད་རྒྱུན་དུ་ཁྱིམ་ཚང་གི་ནང་ནས་ལ་ང་རང་ག་མཚོན་ནས་ཟེར་རྒྱུ་ན། ད་ངེད་ཆོས་གཅིག་གཅིག་ཁ་བརྡ་ཡེད་ན་ལ། འདི་བོད་སྐད་རྐྱང་རྐྱང་གི་ལམ་ནས་ཁ་བརྡ་ཡེད་ནི་མི་ཚད་གི། ངས་ཀ་ཁ་ལ་སོགས་ཡང་ཞེ་གི་ཁྲིད་དེ་ཡིན་ནི་ཡིན། དེ་ཡིན་རུང་ད་ཞ་ཡི་གི་ཅིག་བོད་སྐད་འདི་བཤད་རྒྱུ་ཞེ་གི་དཀའ་ལས་ཁག་པོ་འདུག་ནི་བོ་སྣང་ཚུལ་དེ་མོ་ཟིག་བྱུང་གི། དེའི་སྣང་ཚུལ་དེ་བསྟན་དེ་དང་། ད་ང་རང་ག་མཚོན་ནས་ཟེར་རྒྱུ་ན། ཆུང་དུས་ནས་བོད་ཡིག་བོད་སྐད་སྦྱངས་ལག་ཆགས་ནི་དེ་མོ་ཟིག་ཡིན། དེ་མི་ཚད་ད་ང་རང་གི་ཁྱིམ་ཚང་གི་སློབ་གསོ་ཟེར་ན་ཆོག་གི། ད་ཕ་མ་གིས་རང་ག་བག་ཆགས་བཞག་ནོ་འདི་ཡིན་རྒྱུ་ན། ངས་རང་གི་ཞ་ཡི་ལ་ཅིག་ད་བོད་ཡིག་བོད་སྐད་འདི་ཡིན་གཅིག་མིན་གཉིས་ཤེས་དགོས་ནོ་དེ་མོ་ཟིག་གི་རང་གི་སེམས་ནང་ན་འདུ་ཤེས་ཟེར་ན་ཆོག་གི། རེ་སྨོན་དེ་མོ་ཟིག་ཡོད་གི། ད་དེའི་རྐྱེན་གིས་ང་རང་གི་ད་འདི་ཕྱིར་ར་ཕ་ས་ཕ་ཡུལ་ལ་ཡོང་དགོས། ཡོང་དང་ལས་གཞི་གསར་སྤེལ་ཟིག་འགོ་བརྩམ་དགོས་ནོ་གི་ཆེས་ཐོག་མ་གི་སྒུལ་ཤུགས་ལྟ་བུ་གྱུར་ནོ་དེ་ཡང་ངས་རང་གི་ཞ་ཡི་གི་ཁྱིམ་ཚང་གི་སློབ་གསོ་འདི། ཞ་ཡི་གི་སློབ་གསོ་འདི་ལ་གི་ནང་ང་བྱུང་བཏང་ཐལ། ད་གཉིས་པ་ཡིན་ནི་ཟེར་རྒྱུ་ན། ང་རང་ག་མཚོན་ན་ད་ཆུང་དུས་སློབ་ཆུང་ལོ་རིམ་གསུམ་པ་གི་སྔོན་ན་ངས་རང་གི་ད་ཕ་ས་ཕ་ཡུལ་གཅན་ཚ་ས་ཆ་འདི་གི་ཞིང་སྡེ་ཆུང་ཆུང་ཟིག་གི་ནང་ན་ངའི་ཨ་ཡེ་ཨ་མྱེས་འགྲོགས་ལག་ཆགས་ནི་དེ་མོ་ཟིག་ཡིན། དེ་འདི་ན་ད་ཆུང་དུས་ཟིག་གི་རང་གི་འདི་ཕ་ས་ཕ་ཡུལ་དེ་ཞེ་གི་དུང་ཀ་ཆེ་ནི། རི་ཆུ་ནགས་གསུམ་ལ་ཡང་ཧ་ཅང་དགའ་ནོ་གི་མྱི་དེ་མོ་ཟིག་ཡིན་མོ། དེ་འདི་ན། ད་རིམ་བཞིན་དུ་ད་འདི་གྲོང་ཁྱེར་ནང་ན་ཅིག་རིམ་བཞིན་དུ་སློབ་གྲྭ་འགྲིམས། དེ་ནས་འཚོ་བ་རོལ། དེ་ནས་ད་རང་གི་ལས་ཀ་གཉེར། དེ་ཡིན་ནོ་གོ་རིམ་དེའི་ཁྲོད་ནས་ང་རང་གི་ད་ཅིག་ངང་ངམ་ཤུགས་ཀྱིས་སེམས་ན་ད་ཆི་ཟིག་ན་ཅིག་འཚོ་བ་རོལ་སྟངས་གཞན་ཟིག་ཟེར་ན་ཆོག་འཚོ་བ་གསར་བ་ཟིག་གི་འགོ་བརྩམས་ནོ་དེ་གི་རེ་སྨོན་ཟིག་དེ་མོ་ཟིག་སྐྱེས་གི། དེའི་རྐྱེན་གི་ད་2015གི་སྔོན་དེ་མོ་ཟིག་གི་ད་ད་ལྟ་ངས་ད་ལས་གཞི་གསར་སྤེལ་ཡེད་གོ་ནོ་གི་ས་འདི། ད་སྟེས་དབང་ཟིག་གི་ད་ལས་འབྲེལ་བྱུང་དེ་དང་། ད་2016གི་ལོ་ད་ངས་དངོས་སུ་ད་ངས་ངེད་གི་ཀན་སུའུ་མི་རིགས་དཔེ་སྐྲུན་ཁང་གི་ལས་ཀ་འདི་དང་རྩ་དགོངས་ཞུས་དེ་དང་། ད་ངས་རང་གི་ཞ་ཡི་གཉིས་ཀ་ཁྲིད། ད་ཕ་ས་ཕ་ཡུལ་འདི་ཡོང་། ད་ལས་གཞི་གསར་སྤེལ་ཟིག་གི་ལམ་མ་ཞུགས་གོ་ནི་ཡིན། རེད། དེ་འདི་ན། དང་ཐོག་ཡིན་རྒྱུ་ན་ངས་གདམ་ག་འདི་བྱེད་གོ་དུས་ན། མྱི་མང་ཟིག་གིས་ང་འདི་ཟེར་གོ། ད་ཁྱེད་འུ་ཆོ་གཞི་རིམ་ལ་གྲོང་ཁྱེར་ནང་གི་སློབ་གསོ་གི་བར་ཐག་ཞེ་གི་ཆེ་དྲགས་ག། བར་ཐག་འདི་ཁྱད་པར་ཞེ་གི་ཆེ་གི། དེ་འདི་ན་ཅིག་བསམ་བཞིན་དུ་ཞ་ཡི་གཉིས་ཀ་འདི་གྲོང་ཁྱེར་ནང་ནས་སློབ་གྲྭ་འགྱོ་རྒྱུ་ཆ་རྐྱེན་ཡོད་ན་ལ། གཞི་རིམ་མ་སོང་བ་སློབ་གསོ་མྱོང་གི་བཅུག་ན་མ་འོངས་པ་ཁྱོད་འགྱོད་པ་མི་སྐྱེ་ནི་ཟེར་གི་དྲི་གཞི་དེ་འདོན་ནོ་ལ་གང་མང་མང་ཟིག་ཡོད་གི་ལ། ཡང་ངས་རང་གི་བསམ་ན་ད་གདམ་གསེས་ཟིག་ཡོད་དང་ན། དེ་གི་ནང་ན་བླང་དོར་ཟིག་ཡོད་ནོ་ཆོས་ཉིད་རེད་ལ། དེ་འདི་ན་ངས་རང་གི་བསམ་ན་ངས་བླངས་བཞག་ནོ་འདི་ལྟོས་བཅས་གི་ཡང་དག་པ་ཟིག་ནི་དེ་མོ་ཟིག་བསམ་གི། རྒྱུ་མཚན་ཆི་རེད་ཟེར་ན། དེ་ད་ལྟ་ཡིན་རྒྱུ་ན་ངའི་ཞ་ཡི་གཉིས་གི་ད་འདི་བོད་ཡིག་འདི་འབྲི་ཀློག་ཡང་ཡག་པ་ཟིག་ཤེས་ནོ་གི་མི་ཚད་གི། ད་འདི་རང་གི་ད་འགྲོ་ནས་འདུག་སྟངས་ལ་སོགས་པ་བརྒྱུད་ན་ཡང་རང་གི་འུ་ཆོ་གི་ད་སྲོལ་རྒྱུན་གི་ཡ་རབས་སྤྱོད་བཟང་གི་གཤིས་ཀ་འདི་མོ་ཟིག་ཡང་ཆགས་བསྡད་གི། ད་འདི་ངས་རང་གི་བལྟས་ན་ད་ང་རང་ག་ནི་འགོ་བརྩམས་ཏེ་དང་ད་འདི་ཡུལ་ཕྱོགས་ཟེར་ན་ཆོག་གི། ཕ་ས་གི་རིག་གནས་འདི་རྒྱུན་འཛིན་ཡག་ཟིག་ན་ལ་མི་ཆོག་རྒྱུ་མེད་གི། རེད། དེ་འདི་ན་ད་ཕ་མ་ཟིག་གི་ངོས་ཐད་ནས་རང་གི་ཞ་ཡི་འདི་གི་ཆེད་ལ་གདམ་ག་གང་མང་ཟིག་གཏོང་དགོས་ག། དེ་འདི་ན་ངས་བསམ་ན་ད་ངས་འདི་ཞ་ཡི་གཉིས་གི་ཆེད་ལ་གདམ་ག་བཏང་ནོ་འདི། ངས་བསམ་ན་ཅིག་ངས་ཞ་ཡི་གཉིས་ཀ་སྟེར་ཐུབ་ནོ། ང་ཨ་མ་ཟིག་གི་ངོས་ཐད་ནས་ཞ་ཡི་གཉིས་ཀ་སྟེར་ཐུབ་ནོ་གི་ཆེས་རིན་ཐང་ཅན་གི་ལེགས་སྐྱེས་ཟིག་ཡིན་ཟེར་ན་མི་ཆོག་རྒྱུ་མེད་གི། ད་ལེགས་སྐྱེས་འདི་གི་རིན་ཐང་ངའི་ཞ་ཡི་གཉིས་གི་ད་ང་ཡིན་རྒྱུ་ན་དེ་མོ་ཟིག་ཤེས་གི་ལ་མེད་གི། ད་ཕལ་ཆེར་ཤེས་ལ་ཤེས་ནི་མ་རེད། འོན་ཀྱང་མ་འོངས་པ་གི་དུས་ནམ་ཞིག་ན་ངས་ཁི་གཉིས་ག་བྱིན་ནོ་གི་ལེགས་སྐྱེས་འདི་གི་རིན་ཐང་ཤེས་རྒྱུ་དེ་ང་ཡིན་རྒྱུ་ན་རང་གི་སེམས་ནང་ན་ཡིད་ཆེས་བརྟན་པོ་ཟིག་ཡོད་གི། རེད། དེ་འདི་ན་ད་དང་ཐོག་ངས་གཞུང་ཕྱོགས་ཀྱི་ལས་ཀ་འདི་བསྐྱུར་བཏང་ཕྱིར་ར་ཕ་ས་ཕ་ཡུལ་གི་ཞིང་སྡེ་ཟིག་གི་ནང་སོང་ལས་གཞི་གསར་སྤེལ་ཡེད་རྒྱུ་ཟེར་ནོ་འདི་གི་གདམ་ག་འདི་ངས་ཐོག་མ་ནས་ངའི་ཕ་མ་གཉིས་ཀ་བཤད་གོ་དུས་སྐབས་ཐོག་དེ། ང་བློ་ཡུལ་ལས་འདས་པ་ཞིག་ལ་ངའི་ཨ་མ་གིས་ཐོག་མ་ནས་ངའི་གདམ་ག་འདི་ཡར་འདེགས་ལ་རྒྱབ་སྐྱོར་ཐོབ་ཐལ། དེ་རྒྱུ་མཚན་ངའི་ཨ་མ་མཚོན་ནས་ཟེར་རྒྱུ་ན། ད་མི་ག་འུ་ཆོ་ན་ཁར་ཟི་ལིང་ས་ཆ་འདི་གི་ད་བོད་མི་མྱི་སྒེར་གི་ངོས་ཐད་ནས་འདི་བོད་ཡིག་གི་དཔེ་ཆ་བཙོང་ས་དཔེ་ཁང་ཕྱེས་ནོ་མྱི་ཆེས་ཐོག་མ་དེ་རེད་མོ། དེ་འདི་ན་ད་སྤྱིར་གི་མི་ག་འདི་ད་ཚོང་ལས་ཆེ་བོ་ཟིག་ན་ལ་མ་རེད་ལ། ཚོང་ལས་ཆུང་ཆུང་ཟིག་གི་ངོས་ཐད་ནས་དེ་གི་ཉམས་མྱོང་ཟིག་ན་ཆོག་གི། དུས་གཏན་ལ་དེ་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་ཟིག་ཡོད། དེ་གི་མ་ཚད་ངའི་ཨ་མ་མཚོན་ནས་ཟེར་རྒྱུ་ན་ད་བུད་མེད་ཟིག་གི་ངོས་ཐད་ནས་བུད་མེད་བློ་རྒྱ་ཅན། སྙིང་རྗེ་ཅན། ཡང་ན་བུད་མེད་ཁོག་རྒྱ་ཅན་དེ་མོ་ཟིག་ཡིན་མོ། ད་སྡུག་ཆགས་ནས་བུད་མེད་དེ་མོ་ཟིག་ཡིན་ན། ངའི་ལས་གཞི་གསར་སྤེལ་བྱེད་དགོས་ནོ་ཆེས་ཐོག་མ་གི་མ་གཞི་ལྟ་ས་ཡིན་ན་ཆོག་ད་མིག་དཔེ་ལྟ་ས་གྱུར་ནོ་གི་མྱི་དེ་ཡང་ངའི་ཨ་མ་ཡིན་ཐལ། དེ་ན་ད་དེ་ལྟ་བུ་མཚོན་ནས་ཟེར་རྒྱུ་ན། ཅིག་ངའི་ཨ་ཕ་དང་ཨ་མ་ད་ངི་ཆོ་ཡིན་རྒྱུ་ན་ཕ་མ་བུ་ཕྲུག་གི་འབྲེལ་བ་ལས་གཞན། ད་ཅོག་ཙེ་གཅིག་གི་སྟེང་དེ་དང་ཀ་དག་གཞིས་ཀ་གི་མ་འོངས་པ་ཟེར་ན་ཆོག་གི་འབྱུང་འགྱུར་འདི་ལབ་གླེང་ལ་འཚོལ་སྙེག་ཡེད་གོ་ནོ་གི་ལས་གྲོགས་ལས་མཐུན་ཅན་དུ་ཡང་གྱུར་བསྡད་ཡོད། རེད། དེ་འདི་ན་ད་མི་ཧོ་མོ་ཟིག་ཕྱིར་ལ་ཡོང་ན། དེ་ང་རང་གི་ཕ་ས་ཕ་ཡུལ་ས་ཆ་འདི་ཡོང་དེ་དང་ལས་གཞི་གསར་སྤེལ་གི་ལམ་ཁ་གང་ཟིག་སྙེག་གོ་ཡོད། ཆི་ཟིག་ལས་གོ་ཡོད་དེ་ཟེར་ན། རེད། ད་འདི་ཀ་དག་གཞིས་ཀ་ཟེར་ནོ་འདི་མོ་ཟིག་ད་ཅིག་རིག་གནས་སྦྱོང་རྒྱུ་དང་ཁམས་སངས་ངལ་གསོ། རིག་གནས་མྱོང་རོལ་ལ་སོགས་པ་བྱེད་ས་གི་ད་འདི་སྦྱོང་རྒྱུ་ཁ་ཕྱོགས་དེ་དང་། ད་འདི་ཞབས་ཞུ་གི་རྣམ་གྲངས་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་ཡོད་ནོ་འདི་མོ་ཟིག་གི་འདི་གཞིས་ཀ་འདི་མོ་ཟིག་གི་ལོ་ངོ 3 གི་རིང་། ད 2015 ནས 2017 གི་བར་བཞེངས་སྐྲུན་ཡས་དེ་དང་། ད་ངི་ཆོ 2018 ལོ་དངོས་སུ་སྒོ་ཕྱེས་བཏང་ནི་རེད་མོ། སྒོ་ཕྱེས་ལ་དེ་ནི་ད་ང་རང་ག་མཚོན་ནས་ཟེར་རྒྱུ་ན། ད་ཀ་དག་གཞིས་ཀ་ནང་ན་ད་དོ་དམ་ལ་བདག་གཉེར་གྱི་ལས་ཀ་འདི་ལས་གོ་ནོ་དེ་མོ་ཟིག་ཡིན། རེད། དེ་ན་རྣམ་པ་ཚོའི་ནང་ན་ཀ་དག་གཞིས་ཀ་ཕེབས་མྱོང་ནི་ལ་དེ་ཡོད། རེད་རེད་རེད། དེ་ན་འུ་ཆོས་བསམ་ན་འདི་འུ་ཆོའི་ཧྲ་ལོ་ཧྲན་མིན་ཟེར་གོ་ནོ་དགེ་རྒན་བཀྲ་ཤིས་རྡོ་རྗེ་ཚང་གི་པར་ལེན་ཡས་ནོ་གི་འདི་བརྙན་ཐུང་ཟིག་བརྒྱུད་ལ་འདི་ག་དང་། ཀ་དག་གཞིས་ཀ་ཆེས་ཐོག་མ་གི་ངོས་འཛིན་ཟིག་ཡིན་གོ། 一直在找一个适合老人孩子们一起玩耍的地方，今天我终于找到了。 我现在所在的这个地方叫做嘎达庄园，位于青海省黄南藏族自治州尖扎县坎布拉镇。那它是类似于一个像拉萨罗布林卡那样的一个地方，一个藏式的庄园。 今天跟随我们的镜头去领略一番。嘎达庄园的前身是藏传佛教青海宁玛派总佛长呼图克图大喇嘛历代古浪仓活佛府邸后花园。1000多年前，藏族三贤和拉隆白吉多杰莅临护佑，而600多年前，宗喀巴大师和他的上师也亲临加持，使得这个地方 成为了一片福泽之地。这座寝宫后花园建造初期，曾种下108棵果树，经过人们的悉心照料，当中的很多果树的树龄已超数百年之久。 花园坐落于藏传佛教后弘期发祥地的核心地段，紧靠黄河岸边，东临藏族传统唐卡艺术发源地热贡，西连坎布拉国家森林公园，北侧则与藏传佛教格鲁派创始人宗喀巴大师出家的圣地夏琼寺遥遥相望。 2015年开始，经过3年的修复和筹建，这座后花园焕然一新，被打造成别具风格的藏家庄园，起名为嘎达庄园，使其成为集休闲娱乐、住宿、餐饮为一体的度假胜地。 嘎达庄园一度被身边的朋友唤作“青海的小罗布林卡”。庄园的负责人告诉我们，其建筑外墙采用布达拉宫墙面粉刷工艺进行粉刷，整个园林也参考了拉萨罗布林卡的布局风格，颇有皇家林园的风范。 4月天的嘎达庄园，春意盎然，花香四溢。人们在这里品尝藏家美味，跳起恣意的锅庄，在漫天飞舞的梨花雨中沐浴柔和的春光。 于是，这里就成为了人们纷至沓来的网红打卡地。漫步黄河岸边，聆听河水欢唱，飞舞的梨花瓣稳稳地落在身上，会融化你所有的不甘心，让你体会到一种前所未有的释放感。 正当藏区其他地方还飘着雪花的时候，嘎达庄园已经是一片绿意。那大家可以带着自己家的老人和孩子，在这个原始清净、未来无垢的地方度过一个愉快的周末。 西藏就在你的身边，我是扎西多杰。 རེད། དེ་ཡིན་དང་ན་འདི་འུ་ཆོ་བརྙན་ཐུང་འདི་བརྒྱུད་ལས་དེ་དང་ཀ་དག་གཞིས་ཀ་ཆེས་ཐོག་མ་གི་ངོས་འཛིན་ཟིག་ཨེ་ཡོད་ཐལ། རེད་རེད། ཡ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། རེད། དེ་ཡིན་དང་ན་ཀ་དག་གཞིས་ཀ་གི་འདི་གི་ངོས་ཐད་ནས་བཤད་ལོང་གྱི་ན། ཀ་དག་གཞིས་ཀ་འདི་ད་འུ་ཆོ་མཚོ་སྔོན་སོགས་ཀྱི་སྔ་འགྱུར་རྙིང་མ་གི་ཆབ་སྲིད་གི་སྤྱི་བདག་ཆེན་མོ་དགུ་རོང་ཏཱ་བླ་མ་སྐུ་ཕྲེང་རིམ་བྱོན་གི་བླ་བྲང་གི་སྐྱེད་མོས་ཚལ་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་ཟིག་རེད་ལ། དེ་ཡིན་དང་ན། ད་བོད་ཀྱི་ལོ་རྒྱུས་ངོས་ཐད་ནས་བཤད་ལོང་ནས་ཟིག་ཡིན་ན། རིག་གནས་ལོ་རྒྱུས་ངོས་ཐད་ནས་བཤད་ན། ད་ཀ་དག་གཞིས་ཀ་གི་ཡུལ་ཕྱོགས་འདི་ཡིན་གྱི་ན། འུ་ཆོ་ད་འདི་བཙན་པོ་གི་སྐབས་ཐོག་ཏུ་ནི་ཟིག་གི་ད་ལོ་རྒྱུས་ཟིན་ཐོ་བཀོད་ནས་ཟིག་རེད་ལ། དེ་ཡིན་དང་ན་ལྷག་པར་དུ་འུ་ཆོ་འདི་ད་བོད་ཀྱི་ཆོས་ལུགས་ལོ་རྒྱུས་ངོས་ཐད་ནས་བཤད་ལོང་ན། ཀ་དག་གཞིས་ཀ་གི་ཡུལ་ཕྱོགས་འདི་ཡིན་གྱི་ན། ད་འུ་ཆོ་འདི་བསྟན་པ་ཕྱི་དར་གི་འགོ་ཁུངས་ཡང་ཟེར་དགོས་ནི་རེད་མོ། ད་རྒྱུ་མཚན་ཆི་རེད་ཟེར་ན། ལོ་ངོ་1000་གི་སྔ་རོལ་ལ་ད་སྔ་རྗེས་སུ་ད་མཁས་པ་མི་གསུམ་དང་ལྷ་ལུང་དཔལ་གྱི་རྡོ་རྗེ། ཡང་ན། ཆོས་རྗེ་དོན་གྲུབ་རིན་ཆེན་དང་རྗེ་ཙོང་ཁ་པ། ད་དགུ་རོང་སྤྲུལ་སྐུ་རིམ་བྱོན་ལ་སོགས་པ་གིས་སྔ་རྗེས་སུ་ད་བྱིན་གྱིས་བརླབས་པ་བཤད་དགོས་ནི་རེད། ད་ལོ་ངོ་1000་གི་སྔ་རོལ་གི་མདོ་སྨད་གི་ལོ་རྒྱུས་ཟིག་བཤད་དགོས་ན། ཡིན་གཅིག་མིན་གཉིས་ཀ་དག་གཞིས་ཀ་གི་ཡུལ་ཕྱོགས་འདི་ལས་གཞན་བཤད་རྒྱུ་ཅང་མེད་གི། དེ་གི་རྒྱུ་མཚན་དེ་རེད། དེ་ཡིན་དང་ན་དེང་རབས་གི་ལོ་རྒྱུས་ངོས་ཐད་ནས་བཤད་ལོང་ནས་ཟིག་ཡིན་གྱི་ན་ཡང་། ད་འདི་འུ་ཆོ་བོད་ཕྱི་ནང་དང་ཡང་ན་འཛམ་གླིང་ན་སྐད་གྲགས་ཆེ་ནོ་གི་རི་མོ་སྒྱུ་རྩལ་མཁན་ཨ་མདོ་བྱམས་པ་དང་ཡང་ན་འུ་ཅག་གི་འདི་རྩོམ་རིག་གི་ཤིང་རྟ་ཆེན་མོ་དཔལ་དོན་གྲུབ་རྒྱལ་ལ་སོགས་པ་ཡང་ཀ་དག་གཞིས་ཀ་གི་ཡུལ་ཕྱོགས་འདིར་འཁྲུངས་ཟིག་ག། དེ་ཡིན་དང་ན་དེ་ལས་གཞན་ད་འདི་རིག་གནས་ལྗོངས་རྒྱུ་ཟེར་ན་ཆོག་གི། ཡུལ་སྐོར་སྣེ་ལེན་ལ་སོགས་པ་ངོས་ཐད་ནས་བཤད་ན་ཡང་། ཀ་དག་གཞིས་ཀ་འདི་གི་ཡུལ་ཕྱོགས་འདི་ན་ད་འདི་དམངས་སྲོལ་གི་རིག་གནས་ཟེར་ན་ཆོག་གི། ཁ་ཟས་གི་རིག་གནས་ལ་སོགས་པ་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་ཡོད་ནོ་དགེ་མཚན་ཆེས་ཆེར་ལྡན་ནོ་གི། དེའི་རྐྱེན་གྱིས་ངི་ཆོ་གིས་ད་འདི་ཀ་དག་གཞིས་ཀ་འདི་ཡིན་གྱི་ན། བཞེངས་རིན་ཡོད་པ་ཟིག་ལ། ཡང་ན་འདི་ཤུགས་རྒྱག་རིན་ཟིག་ཡོད་པ་བསམ་བསྡད་དང་། ད་ལོ་ངོ་3་གི་རིང་ང་རང་གི་རང་ཉིད་ཀྱི་ཕྱོགས་ལ་ཟེར་ན་ཆོག་གི། ད་ནུས་ཤུགས་ཡོད་དགུ་འདོན་བསྡད་དང་འཛུགས་སྐྲུན་ཡེད་ནི་ཡིན། འཛུགས་སྐྲུན་ཡེད་བཏང་ན། ད་འདི་གི་གོ་རིམ་ཁྲོད་ན་ད་ངི་ཆོ་གིས་ཅིག་ཁ་ཕྱོགས་ས་ཟེར་ན་ཆོག་གི། དམིགས་ས་ལ་ཅིག་ཀ་དག་གཞིས་ཀ་འདི་ཡིན་གྱི་ན། རང་གི་བོད་ཀྱི་རིག་གནས་དང་། ནང་སྒོས་སུ་འདི་ཕ་ས་གི་རིག་གནས་དེ་རྒྱུན་འཛིན་བྱེད་ས་དང་དར་སྤེལ་བྱེད་ས་གི་གནས་འདི་མོ་ཟིག། འདི་ཡི་ཆེད་དུ་ད་བཞེངས་སྐྲུན་ཡེད་ནི། ད་ང་རང་ག་མཚོན་ནས་ཟེར་གྱི་ན། རེད། རང་གི་འདི་ཕ་ས་གི་རིག་གནས་ཟེར་ན་ཆོག་གི། ཡུལ་ཕྱོགས་གི་རིག་གནས་འདི་དུང་ཀ་ཆེ་ན་ལ་ཡང་། དེ་གི་ནང་ན་མི་འདང་ས་ལ་དེ་ཞེ་གི་མང་གི། དེ་ཡིན་དང་ན་བཞེངས་སྐྲུན་གི་གོ་རིམ་འདི་གི་ནང་ངས་ད་ངའི་ཨ་ཕ་བློ་འདྲི་གྲོས་གསུམ་ཡེད་བསྡད་དང་། ད་དེ་བརྒྱུད་བསྡད་དང་། ད་འདི་བཞེངས་སྐྲུན་ཡེད་ནོ་དེ་མོ་ཟིག་ཡིན། ཀ་དག་གཞིས་ཀ་གི་འདས་མ་ད་གསུམ་ཟེར་ནི་རེད། འདས་མ་ད་གསུམ་ཡིན་གྱི་ན། འདས་མ་ད་གསུམ་ནང་ན་བཤད་དགོས་ནི་ཟིག་ཡིན་གྱི་ན། ད་འདས་ཟིན་པ་ར། འདས་ཟིན་པ་ཡིན་དང་ན་ཀ་དག་གཞིས་ཀ་གི་བཞེངས་སྐྲུན་གི་ལོ་ཟླ་དེ་ཡིན་ནོ་ཁོ་ཐག་གོ་ར། བཞེངས་སྐྲུན་གི་ལོ་ཟླ་འདིས་མཚོན་ནས་ཟེར་གྱི་ན། ད་ངས་རང་གིས་བཤད་ན། ད་དཀའ་སྡུག་དང་ཡང་ན་རྔུལ་ཆུ་འདྲེས་མ་གི་ལོ་ཟླ་ཟིག་ཟེར་ན་མི་ཆོག་རྒྱུ་མེད་གི། དེ་ཡིན་དང་ན་ཀ་དག་གཞིས་ཀ་ཆེས་ཐོག་མ་ངི་ཆོ་འདི་ཀ་དག་གཞིས་ཀ་གི་ས་ཆ་འདི་ཡོང་རྒྱུ་ན། ས་འདི་ན་ད་འདི་གནའ་སྡོང་100་ལྷག་མ་གཏོགས་གཞན་གི་ཁང་བ་ལ་སོགས་པ་གི་བཀོད་པ་ཅི་ཡང་མི་འདུག་མོ། དེ་འདྲ་ན་ད་ངི་ཆོ་གིས་ད་འདི་མ་འོངས་པ་ན་ཀ་དག་གཞིས་ཀ་འདི་ལྗོངས་རྒྱུ། རིག་གནས་ལྗོངས་རྒྱུ་ཁ་ཕྱོགས་བསྡད་དང་། རང་གི་ཡུལ་ས་གི་རིག་གནས་འདི་དྲིལ་སྒྲོག་ལ་དར་སྤེལ་བྱེད་ས་གི་གནས་འདི་མོ་ཟིག་ག་འཛུགས་སྐྲུན་བྱེད་རྒྱུ་གི་དེ་དམིགས་ཡུལ་ཡིན་ནོ་རྐྱེན་གིས། ཐོག་མ་ནས་ད་འགྲུལ་པ་སྣེ་ལེན་ཟིག་ཡེད་དགོས་བཏང་ན། འདི་ནང་ན་ད་ཟ་ཁང་དང་ཡང་ན་མགྲོན་ཁང་ལ་སོགས་པ་ཆ་ཚང་དགོས་གི་དེ་དམིགས་བསྡད་དང་། ད་ངི་ཆོ་མགྲོན་ཁང་ལ་འདི་ཟ་ཁང་གི་ཁང་བ་གི་རིམ་པ་འདི་ཡང་ཇུས་འགོད་ཡེད་ནི་རེད། དེ་འདྲ་ན་ཇུས་འགོད་ཡེད་བཏང་ན། ད་འདི་གི་མགོ་མཇུག་བར་གསུམ་དུ་ཚང་མ་ང་རང་ག་བརྒྱུད་ལ་ཡོང་ནི་ཡིན་མོ། ང་རང་ག་བརྒྱུད་ལ་ཡོང་ན་ད་དེ་ཆི་ཟིག་ག་ད་དཀའ་སྡུག་འདྲེས་མ་གི་འདི་ལོ་ཟླ་ཟིག་ཡིན་ཟེར་དགོས་ནི་ཡིན་གྱི་ན། དེ་གི་མགོ་ནས་མཇུག་བར་ང་ལས་ཀ་རིམ་པ་རིམ་པ་ཚང་མ་བརྒྱུད་ལ་ཡོང་ནི་རྐྱེན་གིས། ད་དེ་གི་གོ་རིམ་གི་ནང་ན་ཡང་ན་རྐང་བ་འཛེར་མ་གི་བརྡ་ལ་སྐྲ་དང་ཟེར་རྒྱུ་ཁ་འདྲ་མ། ཡང་ན་ད་ཀ་དག་གཞིས་ཀ་གི་སྒོ་ལ་ཁྲ་མ་ཚང་མ་ཤིང་གི་འུ་ཆོ་བོད་གི་རང་གི་སྲོལ་རྒྱུན་གི་ཁྲ་མ་དེ་ག་ལས་བཞག་ནི་རེད་མོ། དེ་འདྲ་ན་སྒོ་ཁྲ་མ་ཤིང་རྩི་རྒྱབ་ལ་ཡང་མྱིག་ག་དུག་ཕོག་ད་ཕལ་ཆེར་ཟླ་ཕྱེད་ཙམ་མ་མྱིག་ཕྱེ་མ་ཐུབ་ཁ་འདྲ་མ་ན་ཟུག་གི། ཡང་ན་ལག་པ་རྡོ་གཅུར་བཏང་ཁ་ཟེར་རྒྱུ་འདྲ་མ། དེ་གི་དཀའ་སྡུག་གང་མང་མང་ཟིག་འཕྲད་མྱོང་བ། ཡིན་ཀྱང་ངའི་རང་གི་སེམས་ན་ད་ངས་འདི་ལས་ཀ་འདི་མོ་ཟིག་སྤྱིར་བཏང་ཕྱིར་ར་རང་གི་ཕ་ས་ཕ་ཡུལ་ལ་ཡོང་ན། ཅིག་སེམས་ན་འགྱོད་སེམས་ཟིག་ཡང་ན་ཕམ་སེམས་ཟིག་ཟེར་ནི་རང་གི་སེམས་ན་དེ་མོ་བོ་ནང་གཅིག་ལ་སྐྱེས་མ་མྱོང་། རྒྱུ་མཚན་ངས་རང་གི་མ་འོངས་པ་གི་འཚོ་བ་གི་ཁ་ཕྱོགས་ཟེར་ན་ཆོག་གི། ལས་གཞི་ཁ་ཕྱོགས་འདི་སེམས་ན་ཞེ་གི་གསལ་བོ་ཟིག་ཡིན་ནོ་དེ་གི་རྐྱེན་རེད། རེད། དེ་འདྲ་ན་ད་འུ་ཆོ་འདི་ངེད་གི་ཀ་དག་གཞིས་ཀ་གི་འདས་སོང་གི་ལོ་ཟླ་གི་དཀའ་སྡུག་ཟེར་ན་ཆོག་གི། རིམ་པ་དེ་བཤད་ན་མང་དྲགས་སོང་ཟིག། དེ་རྐྱེན་གི་ངས་དེ་རིང་འདི་ནི་རྣམ་གྲངས་ཟིག་ཆ་ཙིག་ག་དགར་ར་འདི་ག་དང་ད་རྣམ་པ་ཚོ་མྱོང་རོལ་ཟིག་ཡེད་གོ། རེད། དེ་འདྲ་ན་དང་པོ་མོ་ཆི་རེད་ཟེར་ན་ལམ་གི་རིམ་པ་རེད། དེ་འདྲ་ན་ལམ་གི་རིམ་པ་ཡིན་དང་ན་ཀ་དག་གཞིས་ཀ་འདི་ལྗོངས་རྒྱུ་འདི་རིག་གནས་ལྗོངས་རྒྱུ་ཁ་ཕྱོགས་བཏང་ནི་རྐྱེན་གི་ང་རང་གི་བསམ་བློ་ཡིན་ན་ལ་དེར་འགྲུལ་པ་ཆོ་དང་ཐོག་སྣེ་ལེན་ཡེད་གོ་དུས་ན་ཀ་དག་གཞིས་ཀ་གི་སྒོ་ཁྱིམ་གི་ནང་འཛུལ་ལ་ཡོང་དུས་ན། འགྲུལ་པ་དེ་ཚོར་བ་བྱིན་ནོ་ཆི་ཟིག་རེད་ཟེར་ན་གྲོང་ཁྱེར་དང་ཡང་ན་ས་གནས་གཞན་པ་ལ་མི་འདྲ་ནོ་གི་ཚོར་སྣང་། ད་ཀ་དག་གཞིས་ཀ་གི་ཡུལ་ཕྱོགས་གི་འདི་གི་རང་བྱུང་གི་ཡུལ་ལྗོངས་འདི་གི་ལས་གཞན་ལམ་གི་ཡང་མྱི་འ་བྱིན་ནོ་གི་ཚོར་བ་མི་གཅིག་པ་དེ་མོ་ཟིག་བྱིན་ན་འདོད་ལ། ད་ཀ་དག་གཞིས་ཀ་གི་འདི་གི་ཆེས་ཐོག་མ་གི་ལམ་གི་རྨང་གཞི་ཡིན་རྒྱུ་ན་རྡོ་གཡའ་མ་བཏིང་བཏང་། རྡོ་གཡའ་མ་ཡིན་རྒྱུ་ན་ངི་ཆོ་རང་གི་ད་ཕ་ས་ཕ་ཡུལ་དེ་ན་ཡོད་ནོ་གི་རྒྱུ་ཆ་ཟིག་རེད་མོ། དེ་གི་ཕན་ཆད་ད་དེ་གི་མཐའ་ཀ་ཚང་མ་རུ་རྡོ་ཆུང་ཆུང་རྡོ་རིགས་ཆུང་ཆུང་ད་འདི་འདྲ་གི་ནང་ན་ཡོད་ནོ་འདི་ཅན་པོ། རྡོ་རིགས་ཆུང་ཆུང་འདི་གི་བརྒྱན་བཏང་ནི་རེད། རྡོ་རིགས་འདི་ཡིན་རྒྱུ་ན་ད་ཀ་དག་གཞིས་ཀ་འདི་རྨ་ཆུ་གི་འགྲམ་རྒྱུད་ན་ཡོད་ནོ་རྐྱེན་གི་རྨ་ཆུ་གི་འགྲམ་ན་རྡོ་ཆུང་ཆུང་ལ་དེ་མང་ཙི་འཇོག་གི། དེ་འདི་ན་ངི་ཆོ་ཀ་དག་དེ་ངི་ཆོ་སུན་སུན་རྫ་ཆུ་སོང་བ་ཚུན་ད་འདྲ་གི་ནང་ན་ཡོད་ནོ་འདི་སོང་ཙི་ལ་ཡོང་དང་ད་འདི་ལམ་གི་མཐའ་ཀ་ཚང་མ་རྒྱན་བཏང་ནི་རེད། རྒྱན་བཏང་ན་དེ་གཅིག་གི་ལ་ཀི་ན་མྱིག་ག་མཛེས་གི་མོ། གཉིས་གི་ལ་ཀི་ན་ཡིན་རྒྱུ་ན་རྒྱུ་ཆ་འདི་རང་གི་ཕ་ས་ཕ་ཡུལ་གི་ས་གནས་གི་རྒྱུ་ཆ་དེ་མོ་ཟིག་ཁྱད་ཆོས་ཡོད་ཀ། གསུམ་གི་ལ་ཀི་ན་ཡིན་རྒྱུ་ན་ད་འགྲུལ་པ་ཆོ་ཀ་དག་གཞིས་ཀ་གི་འདི་ན་ཡོང་དང་། ད་དགོང་མོ་ངི་ཆོ་ད་འདི་ཞག་བཞུགས་གནང་ས་གི་མགྲོན་ཁང་ཡོད་ནི་རེད། མགྲོན་ཁང་ནང་ན་ཞག་བཞུགས་གནང་བཏང་ནོ་གི་ད་ངི་ཆོ་ལ་འགྲུལ་པ་ཆོ་ཟེར་འདི་ཡིན་ནི་རེད་མོ། ད་ཁྱོད་དགོང་མོ་ཁོ་འཆམ་འཆམ་ན་སོང་ལ་ཧྲ་ཟིག་འདུག་ཟེར་ནི། ད་འཆམ་འཆམ་ན་ཡོང་གོ་དུས་སྐབས་ཐོག་དེ་མགྲོན་ཁང་གི་འདྲུད་ལྷམ་དེ་གོན་དང་དེ་ནི་ར་སྐོར་ནང་ན་འཆམ་འཆམ་ན་གཅིག་སོང་། གཅིག་སྐོར་ར་ཟིག་རྒྱབ་དང་ཕྱིར་ར་རང་གི་ངལ་གསོ་ས་སོང་ན་ད་ཅིག་ཕུང་བོ་ཚང་མ་ངལ་རེད། དེ་ཡིན་དང་ན་ད་ལུས་ཕུང་དེ་བདེ་མོ་ལ་ཡང་མོ་དེ་མོ་ཟིག་གི་ཉིན་ད་གི་ཟེར་གོ་གི། དེ་རྒྱུ་མཚན་ཆི་རེད་ཟེར་ན་འདི་གི་ལམ་གི་མཐའ་ཀ་ན་ཚང་མ་རྡོ་རིགས་ཆུང་ཆུང་གི་རྒྱན་བཞག་ནི་རྐྱེན་གི་རྡོ་རིགས་དེ་གི་འུ་ཆོ་རྐང་བ་གི་ཞབས་འདི་སྐུ་མཉེ་ཟེར་ན་ཆོག་གི། མཉེ་འཕུར་གི་ནུས་པ་དེ་ཐོན་བཏང་ནི་རེད། རྒྱུ་མཚན་འུ་ཆོ་རྐང་བ་གི་ཞབས་ན་ཆི་རེད་ཟེར་ན་མྱི་གི་ཕུང་བོ་གི་དབང་རྩ་མང་ཟིག་ཡོད་ཀ། དེ་རྐྱེན་གི་དེ་མཉེ་འཕུར་གི་ནུས་པ་ཞོན་ན་མྱི་ཕུང་བོ་གི་ཁྲག་གི་འཁོར་རྒྱུག་འདི་ཕན་པ་ཐོགས་དེ་དང་ད། ལམ་འདི་ཡིན་དང་ན་ཡང་ངི་ཆོ་ཀ་དག་གཞིས་ཀ་གི་མགྲོན་པོ་ཆོ་གི་ཆེས་དགའ་བསུ་ཐོབ་ནོ་གི་ལམ་དེ། གཅིག་ན་ཡག་གི། གཉིས་ན་མྱི་ཕུང་བོ་ཡང་བདེ་ནོ་གི་དེ་མོ་གི་རྣམ་པ་ཆགས་ཡོད་གི། རེད། དེ་ལམ་གི་རིམ་པ་རེད་མོ། དེ་འདི་ན་འདི་ལམ་གི་ད་ལེགས་འགྲུབ་བྱུང་། ཆེས་ཐམས་ཅད་ལེགས་འགྲུབ་བྱུང་བསྡད་ནོ་གི་རྣམ་པ་ཟིག་རེད། ད་གཉིས་པ་ཡིན་རྒྱུ་ན་ཕྱི་གྱང་གི་རིམ་པ་རེད། དེ་འདི་ན་ཕྱི་གྱང་གི་རིམ་པ་འདི་ཡིན་རྒྱུ་ན་ངི་ཆོ་ཀ་དག་གཞིས་ཀ་ད་མགྲོན་ཁང་དང་ཟ་ཁང་། ད་དེ་ལས་ལྷག་པ་ར་སྐོར་ནང་ན་ཡང་འདི་བཟའ་བཏུང་བ་རོལ་ས་དེ་མོ་གི་ལྡིང་ཁང་ལ་སོགས་པ་གང་མང་མང་ཡོད་ནི་རེད། ད་འདི་ནང་ནང་སྲིད་ངས་དེ་རིང་ནང་འདྲེན་བཞག་ནོ་ཕྱི་གྱང་གི་རིམ་པ་འདི་ལྷག་འདི་ཡིན། ཕྱི་གྱང་གི་རིམ་པ་རྣམ་པ་གཉིས་ལ་ཀི་ན་སོང་བསྡད་ནོ་གི། རྣམ་པ་དང་པོ་ཡིན་རྒྱུ་ན་འདི་འོ་མ་གི་ལས་ནི་རེད་མོ། ད་འོ་མ་འདི་ཡིན་རྒྱུ་ན་ཕྱི་གྱང་ཀ་རག་ཟིག་ལ། ད་ཕྱི་གྱང་གི་གཅིག་ཡིན་རྒྱུ་ན་ཀ་རག་རེད། གཉིས་ཡིན་རྒྱུ་ན་རྡོ་རྩིག་གི་རིམ་པ་རེད། ད་ཀ་རག་འདི་ཡིན་རྒྱུ་ན་འོ་མ་ཁ་གི་ལས་ནི་རེད། དེ་འུ་ཆོ་ཚོང་ར་ནང་ན་བཙོང་རྒྱུ་ནོ་གི་ཅིག་གྱང་རྩི་དཀར་རོ་ཅན་གོ་དེ་མ་རེད་མོ། དེ་མིན་ན་དེ་དང་ད་འདི་ཡིན་རྒྱུ་ན་འུ་ཆོ་རང་གི་ལྷ་ས་ཕོ་བྲང་པོ་ཏ་ལ་གི་ཕྱི་ཚོ་ཀ་རག་རྒྱག་གོ་ལ། དེ་གི་ལག་རྩལ་དེ་ནང་འདྲེན་བཞག་ནི། ད་འདི་གི་གྲུབ་ཆ་ནས་ཟེར་རྒྱུ་ན་འོ་མ་ལ་ཀ་ར། དེ་ན་སྦྲང་རྩི་དེ་ཆོ་གཅིག་གཅིག་གི་ཏག་ཏག་གོ་མ་གཏོགས་གཞན་ལ་དེ་ཡོད་ནི་མ་རེད། ད་ངི་ཆོ་འོ་མ་རྒྱག་གོ་གི་སྐབས་ཐོག་འདི་ཡིན་རྒྱུ་ན་དཀའ་ལས་མང་ཟིག་གཅིག་ལ་ཀི་ན་ཁང་བ་མཐོ་ནི་རེད། དེ་གི་ཡར་མར་འཐེན་སྤྱད་གོ་དེ་གི་ལག་ཆ་ལ་དེ་ལ་ཀི་ན་ཞིག་དཀའ་ངལ་བརྒྱབ་བཏང་ཐལ། གཉིས་གི་ལ་ཀི་ན་འོ་མ་འདི་ཡིན་རྒྱུ་ན་འདི་ལས་ཀ་འོ་མ་སྐྱུར་ཀ་ས་ག། དེ་འདི་ན་དེ་རིང་གི་དུས་ཚོད་ནང་དེ་ལས་ཚར་གི་མ་བཞག་ན་ཡང་སྐྱུར་བ་སོང་ན་ཕྱི་ནངས་ཀ་ལས་ས་མི་འཇུག་གི། དེ་ཅན་གི་དེའི་སྐབས་ཐོག་ཏུ་འོ་མ་སྐྱེལ་འདྲེན་ཡེད་མཁན་པ་ངའི་ཨ་ཕ་རེད། ད་ཁ་ངའི་མི་ཟིག་གི་འུ་ཆོ་ཟི་ལིང་ས་ཆ་ན་ངའི་མི་ལམ་གི་འཇའ་ན་འོ་མ་བཙོང་གོ་ནོ་ཡོད་གི་མོ་ན། དེ་གི་འོ་མ་བཙོང་གོ་ནོ་དེ་ད་རླངས་འཁོར་ནང་འདི་གི་རྒྱ་མ་50 50ཅན་གོ་དྲུག་རེ་དྲུག་རེ་ད་རླངས་འཁོར་ནང་དྲུད་ལ་ཡོང་དང་། འུ་ཆོ་ཧར་ཐོན་ནོ་ལ་ངི་ཆོ་ཉིན་གོ་དེ་ཉི་མ་དེ་རེ་མ་ལས་ནོ་ཡིན་དང་། ཡང་ཕྱི་ནངས་ནངས་ཀ་ཡང་ཁོ་གི་དྲུད་ལ་དེ་གི་ཡོང་ནི། དེའི་སྐབས་ཐོག་ཏུ་ངའི་ཨ་ཕ་ལ་ཞིག་གི་དཀའ་ལས་དཀའ་ཁག་མང་ཟིག་བརྒྱབ་སོང་། རེད། འདི་ངི་ཆོ་འདི་འོ་མ་གི་རིམ་པ་གི་འདི་ཀ་རག་གི་རིམ་པ་རེད་མོ། གྱང་གི་ཉམས་ངོས་ནས་ཟེར་རྒྱུ་ན་ཕྱི་གྱང་གི་རིམ་པ་གི་ད་རྡོ་རྩིག་གི་རིམ་པ་རེད། གི་རིམ་པ་འདི་མཚོན་ནས་ཟེར་རྒྱུ་ན། ད་ཡང་འུ་ཆོ་རང་གི་བོད་གི་ཆེས་ཐུན་མོང་མ་ཡིན་ནོ་གི་ཁང་བ་གི་ཕྱི་གི་གཟུགས་པོ་གི་རྣམ་པ་ན་ཆོག་གི། ཕྱི་གི་ལག་རྩལ་ཟིག་རེད་ལ། དེ་ཡིན་རྒྱུ་ན། འདི་གི་རྒྱུ་ཆ་ཡིན་རྒྱུ་ན་རྡོ་གཡའ་མ་རེད། རྡོ་གཡའ་མ་གི་དེ་ད་ཡང་འུ་ཆོ་གི་སོང་རང་གི་ཕ་ས་ཕ་ཡུལ་གི་རི་མགོ་དེ་ན་བཙུགས་དེ་དང་། དེ་ན་རྡོ་རྩིག་རྒྱབ་ལ་དེ་ན་ཡར་ལས་ནོ་དེ་རེད། ད་འདི་གི་ལས་བཟོ་བ་ཟེར་ན་ལ་ཆོག་གི། འདི་གི་ལས་བཟོ་ཡེད་གོ་ནོ་བྱ་བྱེད་པ་ཚང་མ་ཡིན་རྒྱུ་ན་རང་གི་ཕ་ས་ཕ་ཡུལ་དེ་ན་བུད་ལ་ཡོང་ནོ་དེ་མོ་ཏག་ཏག་རེད། དེ་ཡིན་དང་ན། རྡོ་རྩིག་གི་རིམ་པ་གི་ཁང་བ་འདི་ཡིན་རྒྱུ་ན་ཀ་དག་གཞིས་ཀ་ངི་ཆོ་ད་བར་མཚོན་ནས་ཟེར་རྒྱུ་ན། རྒྱ་བོད་སོག་གསུམ་གི་འགྲུལ་པ་གང་མང་མང་ཡོང་གོ་ནི། དེ་ཡིན་དང་ན། ཁི་ཆོ་ཚང་མ་ཡིན་རྒྱུ་ན་ཆེས་ཐུན་མོང་གི་ཞེ་གི་དགའ་ནོ་གི་དོན་དག་ཆི་ཟིག་ཡོད་གི་ཟེར་ན། རྡོ་རྩིག་གི་རིམ་པ་གི་ཁང་བ་འདིའི་རྩིབ་བ་སོང་དང་། ད་རྡོ་རྩིག་གི་རིམ་པ་འདི་ཡིན་རྒྱུ་ན་རྒྱབ་ལྗོངས་ཡས་དེ་དང་། པར་རྒྱག་རྒྱུ་ཡིན་ན་བརྙན་ལེན་རྒྱུ་དེ་དགའ་ནོ་དེ་མོ་ཟིག་རེད། དེ་ཡིན་དང་ན། ད་ལྷག་པར་དུ་ཡིན་རྒྱུ་ན་རང་གི་བོད་གི་སྲོལ་རྒྱུན་གི་རིག་གནས་ཟེར་ན་ཆོག་ཕ་ས་གི་རིག་གནས་འདི་དུངས་དགའ་ཡོད་ནོ་གི་ཕ་མ་ཟེར་ན་ཆོག་གི། ཡང་ན་དགེ་རྒན་ལ་སོགས་པ་གི་ཡང་ངི་ཆོ་གི་རྡོ་རྩིག་གི་ཁང་བ་འདི་གི་རྩིབ་ལ་ཡོང་དེ་དང་། རང་གི་ཞ་ཡི་ཡིན་ན་ཆོག་གི། སློབ་མ་ཡིན་ན་ཆོག་གི། དེ་རང་གི་ད་རྡོ་རྩིག་གི་རིམ་པ་གི་ཁང་བ་འདི་མཚམས་སྦྱོར་ལ། ཡང་ན་འདི་གི་ཕྱོགས་གི་ཤེས་བྱ་ཡོན་ཏན་འདི་ཚང་མ་སློབ་སྦྱོང་ལ། ཡང་ན་ཞིབ་འཇུག་དབྱེ་ཞིབ་ཡེད་གོ་ནོ་གི་དགེ་རྒན་དང་ཁྱིམ་བདག་ཡང་གང་མང་མང་ཟིག་ཡོད་གི། ད་འདི་གི་ནང་ན་ཐ་སྙད་རང་གི་ཁང་བ་གི་བཟོ་བཀོད་དང་འབྲེལ་ནོ་གི་ཐ་སྙད་ལ་རྒྱུ་ཆ་འདི་གི་ཤེས་བྱ་ཡང་གང་མང་མང་ཟིག་ཡོད་ཀ། དེ་ཡིན་དང་ན་དེ་ཡང་ངི་ཆོ་རྡོ་རྩིག་གི་རིམ་པ་གི་ཁང་བ་དེ་མོ་ཟིག་རེད། རེད། དེ་ཡིན་དང་ན་འདི་ད་ཆེས་མཐའ་མཇུག་གི་ངི་ཆོ་ཀ་རག་རྒྱག་ནོ་ཁང་བ་ལ་རྡོ་རྩིག་གི་ཕྱི་གི་རྣམ་པ་ཟིག་རེད་མོ། རེད། དེ་ཡིན་དང་ན་གསུམ་པ་མོ་ཡི་ཟིག་ཡིན་རྒྱུ་ན་ངི་ཆོ་རྒྱན་བཟོ་གི་རིམ་པ་རེད། རྒྱན་བཟོ་ཡིན་དང་ན་ཁང་བ་ཟིག་ཡིན་ཕྱིན་ད་ཕྱི་གི་བཀོད་པ་གི་མི་ཚད་ད་ནང་གི་མཛེས་བཟོ་ལ་རྒྱན་བཟོ་ལ་སོགས་པ་གི་རིམ་པ་འདི་ཡང་ཡོད་ཀ། དེ་ཡིན་དང་ན་ངི་ཆོ་ཀ་དག་གཞིས་ཀ་མཚོན་ནས་ཟེར་རྒྱུ་ན། ཁང་བ་གི་ནང་གི་རྒྱན་བཟོ་གི་རིམ་པ་ད་རང་གི་ཅ་ལག་ཡིན་རྒྱུ་ན་ཐོག་མཐའ་བར་གསུམ་དུ་བོད་གི་ཆེས་ཐུན་མོང་མ་ཡིན་ནོ་གི་ཅ་ལག་གི་གྲུབ་ཆ་དེ་ཡོད་ནི་མི་ཚད་གི། ཁང་བ་གི་གྱང་ཡིན་ན་ཆོག་གི། གློག་ལ། འདི་ཚང་མ་ཡང་ངི་ཆོ་རང་གི་གསར་གཏོད་ལ། འདི་གི་ཚོད་ལྟ་བརྒྱུད་དེ་དང་། ཡང་དང་བསྐྱར་གི་ཚོད་ལྟ་ལ་ཞིབ་འཇུག་དང་། ཡང་ན་དབྱེ་ཞིབ་ཡས་དེ་དང་ད་ལག་བསྟར་ཡས་ནི་དེ་མོ་ཟིག་ཡིན། ད་འདི་གྱང་ངོས་གི་འདི་གི་སྦྱར་ཤོག་ནོ་གན་ཡིན་ནི་ཟེར་རྒྱུ་ན་ཚོང་ར་ནང་ན་བཙོང་རྒྱུ་ཡོད་ནོ་གི། སྦྱར་ཤོག་དེ་མ་རེད། དེ་མ་ཡིན་པ་ད་འུ་ཆོ་སྤྱིར་གི་རང་གི་ལྭ་གོན་ན་ཆོག་ནོ་གི་གོས་ཡོད་ཀ། ལྭ་བཟོ་སྤྱད་གོ་གི་རྒྱུ་ཆ་གི་གོས་འདི་ཁ་གི་དྲས་ནི་རེད། དེ་ཡིན་དང་ན་གོས་འདི་གྱང་ངོས་གི་གོས་འདི་གི་རྒྱུ་ཆ་ཆི་ཟིག་རེད་ཟེར་ན། ད་གོས་དང་རྩིག་རྟ་ཆུ་ཁོལ་ལ་དེ་རེད། དེ་ཡིན་དང་ན་འདི་གི་ལག་རྩལ་འདི་ངས་བསམ་ན་ཕལ་ཆེར་ཀ་དག་གཞིས་ཀ་ན་མ་གཏོགས་གཞན་ན་ཡོད་རྒྱུ་མ་རེད། གལ་ཏེ་དེ་གི་ལག་རྩལ་དེ་ཤེས་ན་འདོད་ནོ་ལ་དེ་གི་གྲོགས་པོ་ཡོད་ན་ང་ཐད་ཀར་འབྲེལ་བ་བྱས་ལ། ངས་རིན་མེད་གི་སྒོ་ནས་ཁྱོད་ཆོ་བཤད་ན་ཆོག་གི་གོ། རེད། དེ་ཡིན་དང་ན་ད་གློག་ལ་གཞི་བཞག་དེ་རེད་མོ། ཚང་མ་ངི་ཆོ་རང་གི་ཚོད་ལྟ་ཡས་ལ་དེ་རུ་ལེགས་འགྲུབ་བྱུང་བཏང་ནོ་དེ་མོ་ཟིག་རེད། དེ་ཡིན་དང་ན་འདི་གི་ཁྱད་ཆོས་གཙོ་བོ་ཆི་ཟིག་རེད་ཟེར་ན། ད་བར་གི་འུ་ཆོ་གྱང་ངོས་གི་སྒྱུ་རྩལ་ཀུན་ད་རྫས་འགྱུར་གི་ཆེས་དྲག་སོང་། ད་ཁེ་ན་མི་ཆེ་རྒྱུ་མང་སོང་། ད་མྱི་གི་ཕུང་བོ་གནོད་ནོ་ལ་དེ་མང་གི། དེ་ཡིན་དང་ན་ཀ་དག་གཞིས་ཀ་གི་ཁང་བ་གི་ནང་གི་གྱང་ངོས་གི་རིམ་པ་འདི་ཡིན་རྒྱུ་ན་མྱི་གི་ལུས་ཕུང་ཞེ་གི་བདེ་ནོ་དེ་མོ་ཟིག་ཡིན་ནོ་དེ་ངི་ཆོ་དེ་ག་བཤད་དགོས་ཡོད། རེད། དེ་ཡིན་དང་ན་ད་ཀ་དག་གཞིས་ཀ་གི་འདི་མ་ད་གསུམ་ལས་ད་ལྟ་ཡིན་རྒྱུ་ན་ད་ལྟ་གི་གནས་བབ་རེད་ལ། ད་ལྟ་གི་གནས་བབ་ཡིན་དང་ན། ད་འདི་ངི་ཆོ་ཀ་དག་གཞིས་ཀ་ད་སྒོ་ཕྱེས་ལ་ད་ལོ་ཡིན་རྒྱུ་ན་ལོ་ངོ་བཞི་འགོར་སོང་ཟིག། ལོ་ངོ་བཞི་གི་རིང་ངི་ཆོ་ལས་མི་ཡིན་རྒྱུ་ན་ལ་གང་མང་མང་ཟིག་སྐྱེད་སྲིང་ཡས་བཞག་ནི་རེད་མོ། དེ་ཡིན་དང་ན་ཆེས་ཐོག་མ་གི་ ལས་མི་ 10 ཁ་ཟིག་ནི་བུད་ལ། ད་ད་ལྟ་ཡིན་རྒྱུ་ན་ལས་མི་ 48 དང་ 50 ལྷག། 50 ལོངས་ལ་ཁ་དེ་མོ་ཟིག་ཡོད་གི། དེ་ཡིན་དང་ན་ལས་མི་འདི་ཚང་མ་རུ་ལ་མདོ་དབུས་ཁམས་གསུམ་ན་ཡོད་གི་མོ། དེ་ཡིན་དང་ན་ཕ་ཡུལ་ལྷ་ས་ནས་ཡིན་པ། ཡང་ན་ཕ་ཡུལ་སི་ཁྲོན་ས་ཆ་ནས་ཡིན་པ། ཡང་ན་ཕ་ཡུལ་ཀན་ལྷོ་དང་། ད་འུ་ཆོ་མཚོ་སྔོན་གི་གཞི་བཞག་བཤད་མ་དགོས་ཡ་དེ་མོ་ཏག་ཏག་རེད། དེ་ཡིན་དང་ན་ཁི་ཆོ་ཚང་མ་ཆེས་ཐུན་མོང་གི་ཁྱད་ཆོས་བཟོ་ནི་ཆི་ཟིག་རེད་ཟེར་ན། ཁི་ཆོ་ཚང་མ་ད་འདི་ཤེས་བྱ་ཡོན་ཚད་ལ་དེ་ཆེས་མཐོན་པོ་ཟིག་མེད་ནི་ཟིག། ཡང་ན་འདི་ཞབས་ཕྱི་དང་། ཡང་ན་ངི་ཆོ་གི་དོ་དམ་གི་ཁ་སྐོར་ནི་ཆེད་ལས་གི་ལས་མི་དེ་མོ་ཏག་ཏག་མིན། རྒྱུ་མཚན་ཆི་རེད་ཟེར་ན། ང་རང་གི་བསམ་ན་ད་ངས་གཞུང་ཕྱོགས་གི་ལས་ཀ་བསྐྱུར་བཏང་ཕྱིར་ར་ཕ་ས་ཕ་ཡུལ་ལ་ཡོང་། འདི་མོ་ལས་གཞི་གསར་སྤེལ་ཟིག་གི་ལམ་ཁ་ཞུགས་བསྡད་གི། དེ་ཡིན་དང་ན་ང་དང་འགྲོགས། དཔུང་སྡེ་གཅིག་གི་ནང་ཞུགས་གོ་ནོ་ཉན་ནོ་གི་ལས་མི་འདི་མཚོན་ནས་ཟེར་རྒྱུ་ན། ཡང་ངས་རང་གི་ཕ་ས་ཕ་ཡུལ་ན་ཆོག་གི། ད་བོད་གི་ས་ཆ་འདི་ནི་ཅིག་སྤྱི་ཚོགས་ལས་རིགས་གཞན་ན་སྙེག་མ་ཐུབ་བསྡད་ནོ་གི་ན་གཞོན་ཁག་འདི་མོ་མང་ཟིག་སྐྱེད་སྲིང་ཡས་བཏང་ནས་ཟེར་རྒྱུ་ན། མ་འོངས་པ་ན་ཁི་ཆོ་ཀ་དག་གཞིས་ཀ་ན་བསྡད་ན་ཆོག་གི། མ་བསྡད་ན་ཆོག་གི། ད་ལས་གནས་གཞན་པ་ཟིག་ག་སྤེལ་བཏང་ན་ལ་ཆོག་གི། ཡང་ཀ་དག་གཞིས་ཀ་ནི་རང་གི་སྦྱངས་ནོ་གི་ལག་རྩལ་དེ་གི་མ་འོངས་པ་ན་ཁ་གསོ་ཐུབ་ནོ་གི་དེ་མོ་ཟིག་གི་རྒྱུ་ཆ་དེ་ གྱུར་སོང་ན་ཧྲ་གི་དེ་མོ་ཟིག་འདོད་ལ། ངའི་ནང་གི་ལས་མི་ཚང་མ་རུ་ཤེས་བྱ་ཡོན་ཏན་ཟེར་ན་ཆོག་གི། རང་གི་ཡོན་ཚད་ལ་ཀ་ན་མཐོན་པོ་ཏག་ཏག་མེད། དཔེ་བཞག་ན་འདི་གི་ཏུང་ཝུན་དེ་བསོད་ནམས་སྒྲོལ་མ་རེད་མོ། མི་ག་ཡིན་རྒྱུ་ན་དང་ཐོག་ངི་ཆོ་ཀ་དག་གཞིས་ཀ་ཡོང་རྒྱུ་ན། སྤྱིར་བཏང་གི་འདི་ཞབས་ཕྱི་བ་ཟིག་རེད་མོ། ད་ངི་ཆོ་མགྲོན་པོ་ཅོག་ཙེ་གམ་འདི་དང་ཞབས་ཕྱི་སྒྲུབ་གོ་ནོ་ཞབས་ཕྱི་བ་ཟིག་རེད། དེ་ཡིན་དང་ན་མི་ག་ད་ད་ལོ་ཡིན་རྒྱུ་ན་ངི་ཆོ་ཀ་དག་གཞིས་ཀ་ཡོང་ད་ལོ་ངོ་གསུམ་གི་རིང་འགོར་སོང་ཟིག། ད་ད་ལོ་ཡིན་རྒྱུ་ན་ངས་མི་ག་སྔོན་གི་ལས་གནས་དེ་ནི་ཡར་སྤར་གི་ཟིག། ད་ངི་ཆོ་མགྲོན་ཁང་གི་སྤྱི་འགན་འཛིན་པ་ཡིན་ནི་རེད། ད་མི་ག་ཡིན་རྒྱུ་ན་ལ་དམའ་འབྲིང་གི་ཡོན་ཚད་མ་གཏོགས་མེད་ནོ་དེ་མོ་ཟིག་ཡིན། ཡིན་ཀྱང་ལས་ཀ་ལ་ཀ་ནི་མི་ག་ད་ཕྱོགས་གང་ཐད་ན་ད་ཀ་དག་གཞིས་ཀ་ང་མེད་ཀྱང་ངི་ཆོ་འདི་མགྲོན་ཁང་གི་རིམ་པ་གི་ལས་ཀ་ཚང་མ་མི་གི་ལག་སྤེལ་བཏང་ན་མི་གི་ཚང་མ་ལེགས་འགྲུབ་ཡེད་ཐུབ་ནི་དེ་མོ་གི་མྱི་དེ་ཡིན། དེ་ཡིན་དང་ན་གཉིས་པ་ཡིན་རྒྱུ་ན་ངི་ཆོ་ཀ་དག་གཞིས་ཀ་གི་སྤྱི་གཉེར་བ་རེད། སྤྱི་གཉེར་བ་ན་རྡོ་རྗེ་ཁི་ག་མཚོན་ནས་ཟེར་རྒྱུ་ན་ལ་ཡང་དམའ་འབྲིང་གི་སློབ་གྲྭ་འདི་དམའ་འབྲིང་སློབ་མཐར་ཕྱིན་མ་ཕྱིན་གི་མཚམས་དེ་མོ་ཟིག་རེད། དེ་ཡིན་དང་ན་ཁི་ག་ཡིན་རྒྱུ་ན་ང་འགྲོགས་ད་ལོ་ཡིན་རྒྱུ་ན་ལོ་བཞི་འགོར་བསྡད་གི། ད་དེ་ཡིན་དང་ན་ཁི་ག་ལ་དེ་རེད། ད་ཀ་དག་གཞིས་ཀ་གི་སྤྱི་ད་དོ་དམ་གི་ལ་ཀ་ན་མགོ་མཇུག་བར་གསུམ་ན་ཁི་གི་བདག་གཉེར་ཡེད་གི་བསྡད་ནི་དེ་མོ་ཟིག་རེད། ད་གསུམ་པ་ཡིན་རྒྱུ་ན་རིག་འཛིན་སྐྱིད་དང་ཁི་གི་ཁྱོ་ག་གཉིས་ཀ་རེད། ཁི་གཉིས་ཀ་མཚོན་ནས་ཟེར་རྒྱུ་ན་ད་ངི་ཆོ་ཕ་ས་ཕ་ཡུལ་གི་ཞིང་སྡེའི་ནང་གི་ད་ཞིང་ལས་པ་དཀྱུས་མ་ཟིག་རེད། དཀྱུས་མ་ཡིན་ན་ད་ཁི་གཉིས་ཀ་ལ་ཀ་དག་གཞིས་ཀ་འདི་ཐོན་ཏེ། ཁི་གཉིས་ཀ་ཡིན་རྒྱུ་ན་ད་ཀ་དག་གཞིས་ཀ་གི་ལས་མི་ཆེས་རྒན་པ་རེད། ད་དང་ཐོག་ངི་ཆོ་འཛུགས་སྐྲུན་གི་རིམ་པ་ 2015 གི་ལོ་ནི་བུད་ད་ད་ལོའི་བར་དུ་ངི་ཆོ་འགྲོགས་ཡོང་ནི་རེད། དེ་ཡིན་དང་ན་ཁི་གཉིས་ཀ་ཀ་དག་གཞིས་ཀ་འདི་རུ་རང་གི་འཚོ་བ་གི་ཁ་གསབ་གི་སྒོར་མོ་ཟིག་ཡོང་སྒོ་བཙལ་ནི་མི་ཚད་གི། ཁི་གཉིས་ཀ་ཞ་ཡི་མཚོན་ནས་ཟེར་རྒྱུ་ན་ཡང་ངའི་ཞ་ཡི་གཉིས་ཀ་འགྲོགས་དེ་དང་ཀ་དག་གཞིས་ཀ་གི་ཉེ་འདབས་གི་སློབ་གྲྭ་དེ་ན་སོང་བའི་བོད་སྐད་སྦྱོང་གོ་ནོ་ནི་ཆི་དེ་མོ་ཟིག་རེད། རེད། དེ་ཡིན་དང་ན་ཕྱི་ནི་འདི་ད་ངི་ཆོ་ཀ་དག་གཞིས་ཀ་ཡིན་རྒྱུ་ན་འགྲུལ་བ་སྣེ་ལེན་ཡེད་ས་གི་གནས་ཟིག་རེད་ལ། དེ་ཡིན་དང་ན་འགྲུལ་བ་ཟིག་སྣེ་ལེན་ཡེད་དགོས་དང་ན་བཟའ་བཏུང་གཙོ་བོ་ཟིག་རེད། དེ་ཡིན་དང་ན་བཟའ་བཏུང་གི་ཐད་ནས་བཤད་ཡོང་ནས་ཟེར་རྒྱུ་ན་ལ་ཡང་ངི་ཆོ་ཀ་དག་གཞིས་ཀ་གི་རང་གི་བོད་གི་ཐུན་མོང་མ་ཡིན་ནོ་གི་འདི་གི་རྒྱུ་ཆ་གང་མང་ཟིག་བཀོལ་དེ་དང་ཟ་མ་འདི་གཡོས་སྦྱོར་ཡེད་གོ་ནོ་དེ་མོ་ཟིག་ཡིན། དེ་ཡིན་དང་ན། ལྷག་པར་དུ་འུ་ཆོ་ཡུལ་ཕྱོགས་གི་རིག་གནས་འདི་ཕ་ཡུལ་གཅན་ཚ་ས་ཆ་མཚོན་ནས་ཟེར་རྒྱུ་ན་ཡང་རང་གི་ཡུལ་ས་གི་འདི་ཁ་ཟས་ལ་སོགས་པ་ཡང་གང་མང་མང་བཟོ་གི། འདི་གི་ལག་རྩལ་ལ་རིག་གནས་ངོས་ཐད་ན་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་ཟིག་ཡོད་ནི་རྐྱེན་གི་ངི་ཆོ་ད་དང་པོ་ཡིན་ནས་ཟེར་རྒྱུ་ན་གཅན་ཚ་གི་གསེར་ཉོག་རེད། གཅན་ཚ་གསེར་ཉོག་ཡིན་རྒྱུ་ན་ཕལ་ཆེར་གཅན་ཚ་ནི་འཚར་ལོངས་བྱུང་ནོ་གི་མྱི་ཟིག་མཚོན་ནས་ཟེར་རྒྱུ་ན་གསེར་ཉོག་ཟོས་མ་མྱོང་ནི་ཟིག་ཕལ་ཆེར་ཡོད་རྒྱུ་མ་རེད། འདི་ཡིན་ན་གཅན་ཚ་གི་མཚོན་བྱེད་ལྟ་བུ་བརྩིས་ན་ཆོག་ནོ་གི་ཁ་ཟས་ཟིག་ཡིན་ནི་རྐྱེན་གི་ངི་ཆོ་ཀ་དག་གཞིས་ཀ་གི་ཟས་ཐོ་ལ་ཀ་ཡང་བཀོད་བཞག་ནི་རེད། ཟས་ཐོ་ལ་ཀ་བཀོད་ན། ད་འདི་སྤྱིར་གི་རང་གི་འདི་ཕ་ས་ཕ་ཡུལ་གི་ས་གནས་གི་ཟ་མ་ཟིག་ཡིན་ནི་རྐྱེན་གི་འགྲུལ་བ་ཡོང་ན་ལ་ད་ངི་ཆོ་ཅོག་ཙེ་གི་སྟེང་ན་ལ་འགྲུལ་བ་འོས་སྦྱོར་ལ་དེ་ཡིན་ནི་དེ་རྐྱེན་གི་གཅན་ཚ་གི་གསེར་ཉོག་འདི་ལྟ་བུ་མཚོན་ནས་ཟེར་རྒྱུ་ན་ཀ་དག་གཞིས་ཀ་གི་ཆེས་རྒྱུགས་ཆེ་ནོ། ཡང་ན་འགྲུལ་བ་ཆོ་ཆེས་དགའ་བསུ་ཐོབ་ནོ་གི་ཟ་མ་ཟིག་ཡང་རེད། གཉིས་ནས་ཟེར་རྒྱུ་ན་འདི་ད་གཅན་ཚ་གི་གོར་མོ་ཆེ་རེད་མོ། གོ་རེ་ས་སྲེག་ལ་ཟེར་ནི་རེད། དེ་ཡིན་དང་ན་འདི་ད་ལོ་ཡིན་རྒྱུ་ན་འདི་ད་འུ་ཆོ་ཅི་ནི་སི་གི་ཟིན་ཐོ་ཡང་བཀོད་བཏང་ཟིག། དེ་ཡིན་དང་ན་ཟ་མ་འདི་ཡིན་རྒྱུ་ན་ངི་ཆོ་ཀ་དག་གཞིས་ཀ་གི་ཟས་ཐོ་ལ་ཀ་ནི་ཉི་མ་གཅིག་གི་སྔོན་ན་མངགས་ཉོ་ཡེད་དགོས་ནོ་ཟ་མ་དེ་མོ་ཟིག་ཡིན། རྒྱུ་མཚན་འདི་ཟ་མ་འདི་གོ་རེ་འདི་ལས་ནོ་ལ་གཡོས་སྦྱོར་ཡེད་དགོས་ནོ་གི་དུས་ཚོད་ན་ཆོག། དུས་ལ་ཀ་ནི་ངེས་ཅན་ཟིག་དགོས་ནི་རྐྱེན་གི་འགྲུལ་བ་གི་སྔོན་ན་ངི་ཆོ་ཁ་པར་ལམ་ནི་མངགས་ཉོ་ཡས་བཏང་ན་ངི་ཆོ་ད་ལས་ནོ་ལ་དེ་ཡས་བཏང་ཕྱི་ནས་ནངས་ཀ་འགྲུལ་བ་ཀ་དག་གཞིས་ཀ་ཡོང་བཏང་ད་ འདི་བཟའ་བཏུང་ལ་སོགས་པ་ལོངས་སྤྱོད་ཡེད་དང་ཕྱིར་ར་འགྱོ་ནོ་སྐབས་ཐོག་དེ་རང་གི་ཁྱིམ་མི་ཟེར་ན་ཆོག་གི། གྲོགས་པོ་ལ་སོགས་པ་ལེགས་སྐྱེས་གི་ཚུལ་དུ་ཕྱིར་ར་ཁྱེར་འགྱོ་ནོ་ཡང་གང་མང་མང་ཟིག་ཡོད་གི། གཅན་ཚ་གི་གོ་རེ་ས་སྲེག་འདི། ད་འདི་གི་ཤག་གི་འདི་ ཟ་མ་གཞན་དག་འདི་ཡིན་ནས་ཟེར་རྒྱུ་ན་ལ། རང་གི་བོད་གི་རྒྱུ་ཆ། ཟ་མ་གི་རྒྱུ་ཆ་འདི་བེད་སྤྱད་དེ་དང་ད་གཡོས་སྦྱོར་ཡེད་ནོ་ཏག་ཏག་ཡིན། རེད། དེ་ཡིན་དང་ན་ད་ལྟ་ཡིན་ན་ཆ་འཕྲིན་གི་དུས་རབས་རེད་ལ། དེ་ཡིན་དང་ན་འུ་ཆོ་མྱི་སྒེར་ན་ཆོག་གི། ཡང་ན་ཁེ་ལས་ན་ཆོག་གི། ཚང་མ་རུ་གི་རང་གི་འདི་དྲ་ངོས་འདི་བརྒྱུད་ལ་དེ་དང་རང་གི་ཁེ་ལས་ན་ཆོག་གི། རང་ཉིད་དྲིལ་སྒྲོག་ཡེད་ན་ཆོག་དང་ཆོག་ག་དེ་ཡིན་དང་ན་ངི་ཆོ་ཀ་དག་གཞིས་ཀ་མཚོན་ན་ཆོག་གི། ཡང་རང་གི་འདི་དྲ་ངོས་ན་སྟེགས་བུ་ཡོད། ད་ངི་ཆོ་ཀ་དག་གཞིས་ཀ་སྤྱིར་གི་འདི་དབྱར་ཟླ་4་པ་ནས་ལ་10་པ་གི་རིང་ང་སྒོ་ཕྱེ་ཡོད་ནོ་མོ། དེ་ཡིན་དང་ན་དགུན་ཁ་གི་དུས་ཚོད་འདི་ཡིན་ཙང་ན་ངལ་གསོ་རྒྱག་གི་གུང་སེང་གི་སྐབས་རེད། ཀ་དག་གཞིས་ཀ་གི་འདི་ར་སྐོར་ནང་ན་སིལ་སྡོང་མེ་ཏོག་གནའ་སྡོང་ད་ལོ་ངོ་100 200་ལོན་བསྡད་ནོ་གི་གནའ་སྡོང་100་ལྷག་ཡོད་ནི་རྐྱེན་གི། དེ་ཡང་ཡུལ་ལྗོངས་ཁྱད་དུ་འཕགས་པ་ཟིག་ཡིན་ནི་རེད། དེ་ཡིན་དང་ན་སྤྱི་ཟླ་4་པ་ནང་ང་སྒོ་ཕྱེ་བའི་སིལ་སྡོང་མེ་ཏོག་གི་མཛེས་ལྗོངས་འདི་མྱི་ཚང་མ་རུ་ཅིག་མྱོང་རོལ་ཟིག་གི་འཇུག་ན་འདོད་ལ། ངས་སྤྱི་ཟླ་3་པ་གི་ཟླ་སྨད་དེ་མོ་ཟིག་ག་ད་བརྙན་ཐུང་ཟིག་གཉིས་གསོག་འཇོག་བཞག་ནོ་དེ་དྲ་འདི་འདར་དབྱངས་གི་སྒང་ང་བསྐུར་བཏང་ནས། ཀི་རི་ད་ཉི་མ་གཉིས་འདྲ་མོ་ཟིག་མ་འགོར་ར་ད་ཆ་སྙོམས་གི་མི་གྲངས་ཁྲི་60་འདྲ་མོ་ཟིག་གི་ངའི་འདི་ལྟ་ཀློག་ཡེད་བཏང་ཟིག་དེ་ཡིན་དང་ན་འདི་བརྒྱུད་ལ་དེ་དང་ངི་ཆོ་ཀ་དག་གཞིས་ཀ་ད་འདི་སྤྱི་ཟླ་4་ནས་5་པ་གི་བར་གི་སིལ་སྡོང་མེ་ཏོག་གི་དགོས་ནོ་དུས་ཚོད་འདི་གི། ད་ངི་ཆོ་མགྲོན་ཁང་གི་རིམ་པ་སྤྱི་ཟླ་3་པ་གི་ནང་མ་ཧྲི་ད་ནོ་དུས་ཚོད་གི་ད་ཉི་མ་དེ་ཆོ་གི་ནང་བཙོང་ཚར་སོང་ནོ་དེ་མོ་ཟིག་རེད། དེ་རྐྱེན་གི་འུ་ཆོ་དྲ་ལམ་གི་རང་གི་ཚོང་ལམ་འདི་ཡིན་རྒྱུ་ན། འུ་ཆོ་ཚང་མ་རུ་འཚོལ་སྙེག་དང་ཡང་ན་འདི་གི་ཕྱོགས་ནས་ཤུགས་རྒྱབ་ན་རྒྱག་རིན་ཡོད་གི་དེ་མོ་ཟིག་བསམ་གི། རེད། དེ་ཡིན་དང་ན་ད་ངི་ཆོ་ཀ་དག་གཞིས་ཀ་ཡིན་རྒྱུ་ན། ད་ལོ་སྒོ་ཕྱེ་ལོ་ངོ་བཞི་གི་རིང་འགོར་སོང་ཟིག་ལོ་ངོ་བཞི་གི་རིང་གི་དུས་ཚོད་འདི་ཡིན་རྒྱུ་ན། ད་ངི་ཆོ་གི་འགྲུལ་བ་ཡིན་ན་ལ་གང་མང་མང་ཟིག་སྣེ་ལེན་ཡེད་མྱོང་ང་། དེ་ཡིན་དང་ན་ལོ་རེ་རེ་ངི་ཆོ་གི་འགྲུལ་བ་ད་ཁྲི་5་ནས་6་གི་བར་དེ་མོ་ཟིག་སྣེ་ལེན་ཡེད་གོ་གི། དེ་ཡིན་དང་ན། ད་ངི་ཆོ་གི་རྒྱ་བོད་སོག་གསུམ་འགྲུལ་བ་གང་མང་མང་ཟིག་སྣེ་ལེན་ཡེད་ནི་མི་ཚད་གི། ད་དཔེ་འཇོག་ནས་ཟེར་རྒྱུ་ན། འུ་ཆོ་འདི་རྒྱལ་སྲིད་སྤྱི་ཁྱབ་ཁང་གི་ཙུང་ལི་གཞོན་པ་ལིའུ་ཡན་ཏུང་དང་། ཡང་ན་འུ་ཆོ་རྒྱལ་ནང་གི་སྐར་ཆེན་གྲགས་ཅན་ཀྲིན་ཁ་ལ་སོགས་པ་ཡང་ངི་ཆོ་གི་སྣེ་ལེན་ཡེད་མྱོང་བ། དེ་ཡིན་དང་ན། ད་ངི་ཆོ་ཀ་དག་གཞིས་ཀ་གི་ཁྱིམ་མི་ལྟ་བུར་གྱུར་བསྡད་ནོ་མགྲོན་པོ་ཡང་གང་མང་མང་ཟིག་ཡོད། དེའི་ནང་དུ་ལྷག་པར་དུ་ཅིག་བཤད་འོས་པ་ཟིག་ཡང་ན་རྣམ་པ་ཚོ་མྱོང་རོལ་ཡེད་འོས་པ་ཞིག་ལ། ངི་ཆོ་ད་འདི་ས་ཆ་ཧྲང་ཧའེ་ས་ཆ་ནས་ཡིན་ནོ་གི་སྐུ་མགྲོན་ཟིག་ཁི་དགེ་ལོ་གསུམ་གི་སྔོན་ན་ད་ངའི་འདར་དབྱངས་བརྒྱུད་ལེ་དེ་དང་ཀ་དག་གཞིས་ཀ་འདི་ངོ་ཤེས་སོང་ཟིག་མོ། དེ་ཡིན་དང་ན་ད་ཁི་དགེ་ལོ་རེ་རེ་བཞིན་གི་སྤྱི་ཟླ་4་པ་གི་ཉིན་ན་འདི་ཀ་དག་གཞིས་ཀ་གི་སིལ་སྡོང་མེ་ཏོག་གི་དུས་ཚོད་འདི་ད་མྱོང་རོལ་ཡེད་གི་ ད་འདི་ཧྲང་ཧའེ་ས་ཆ་ནས་འཕུར་རེ་ཀ་དག་གཞིས་ཀ་ཡོང་དང་། གཟའ་འཁོར་གཅིག་གི་རིང་ཀ་དག་གཞིས་ཀ་ནས་ངལ་གསོ་རྒྱབ་ལེ་དེ་ནས། སིལ་སྡོང་མེ་ཏོག་འདི་མྱོང་རོལ་ཡེད་ནོ་དེ་མོ་ཟིག་རེད། ད་ལོ་རེ་རེ་གི་ཟླ་བ་8་པ་གི་ཚེས་15་གི་དགོང་མོ་གི་ཉ་གང་ཟླ་བ་དེ་ལྟ་གི་ཡང་ཧྲང་ཧའེ་ས་ཆ་ནས་འཕུར་རེ་ཀ་དག་གཞིས་ཀ་ཡོང་ནོ་དེ་མོ་ཟིག་རེད། དེ་ཡིན་དང་ན་སྐུ་མགྲོན་འདི་དང་འདི་ལྟ་བུ་གི་མགྲོན་པོ་མང་མང་ཟིག་ཡོད་གི། དེ་ཡིན་དང་ན་ཆི་ཟིག་ག་ད་མགྲོན་པོ་འདི་མོ་མང་ཟིག་གི་དགའ་བསུ་དང་རྒྱབ་སྐྱོར་ཐོབ་གོ་ནི་ཟེར་ན། རྒྱུ་མཚན་ད་ངས་རང་གི་བསམ་ན། ངའི་ཕ་ས་གི་རིག་གནས་འདི་ཟེར་ན་ཆོག་གི། རང་གི་བོད་གི་ཆེས་ཐུན་མོང་མ་ཡིན་ནོ་གི་ རིག་གནས་གི་འདི། ཀ་དག་གཞིས་ཀ་གི་འཛུགས་སྐྲུན་ཟེར་ན་ཆོག་གི། ངི་ཆོ་དོ་དམ་ཟེར་ན་ཆོག་གི། ཞབས་ཕྱི་ཟེར་ན་ཆོག་གི། དེ་གི་རྒྱབ་ལྗོངས་ལ་རྨང་གཞི་ཡས་དེ་དང་། འདི་བྱ་བ་འདི་གཉེར་གོ་ནི་རྐྱེན་ཡིན་རྒྱུ་རེད། དེ་ངས་རང་གི་བསམ་གི། དེ་ང་རང་གི་ཡིད་ཆེས་ལ་ཡོད་གི་ལ། དེ་ཡིན་དང་ན། ད་མ་འོངས་པ་གི་ལམ་ཁ་ནང་ནས་མཚོན་ནས་ཟེར་རྒྱུ་ན་ལ། ང་རང་གི་འདི་ད་སྔར་བཞིན་ཀ་དག་གཞིས་ཀ་གི་མིག་སྔར་ཡོད་ནོ་གི་ད་འདི་རྣམ་པ་འདི་རྒྱུན་འཁྱོངས་ཡེད་དེ་དང་། འདི་གི་ཕྱོགས་ད་རང་གི་ཕ་ས་གི་རིག་གནས་འདི་རྒྱུན་འཁྱོངས་ཡེད་རྒྱུ་འདི་ཤུགས་རྒྱག་བཞིན་དུ། ད་འདི་ད་ངི་ཆོ་གི་ད་སྔ་ཡོད་ནོ་གི་ཞབས་ཕྱི་དང་། ཡང་ན་བཟའ་བཏུང་ལ་སོགས་པ་གི་ངོས་ཐད་ནས་ལས་མི་སྐྱེད་སྲིང་ཡེད་རྒྱུ། མུ་མཐུད་དུ་འདི་གི་ཕྱོགས་འཚོལ་སྙེག་ལ་ཤུགས་རྒྱག་རྒྱུ་དེ་གཅིག་རེད། དེ་ཡན་ཆད་ན་ད་ངི་ཆོ་རང་གི་ཀ་དག་གཞིས་ཀ་ནས་ཡིན་རྒྱུ་ན་རིག་གནས་སྦྱོང་རྒྱུ་འདི་ཁ་ཕྱོགས་ད་ག་དེ་ཡིན་དང་ན་དེ་གི་ཕྱོགས་ནས་ང་རང་ག་མཚོན་ནས་ཟེར་རྒྱུ་ན། ཡང་མ་འོངས་པ་ན་རང་གི་ཕ་ས་གི་རིག་གནས་དྲིལ་སྒྲོག་འདིའི་ངོས་ཐད་ནས་རང་གི་ཀ་དག་གཞིས་ཀ་དབང་ནོ་གི་རིག་གནས་སྦྱོང་རྒྱུ་གི་ལམ་ཐིག་གསར་བ་ཟིག་འཚོལ་སྙེག་ཡེད་རྒྱུ་དེ། ངའི་མ་འོངས་པ་གི་འཆར་གཞི་དང་ན་ལས་ཀ་གི་བཀོད་སྒྲིག་གི་རིམ་པ་དེ་མོ་ཟིག་རེད། དེ་ཡིན་དང་ན་མཇུག་མཐར་ངས་འདི་ནས། ད་ཁ་བའི་ལང་ཚོ་ཚང་གི་འུ་ཆོ་འདི་བོད་གི་བུད་མེད་རྣམས་འདི་ལྟ་བུའི་སྨྲ་བརྗོད་གི་སྟེགས་བུ་ཟིག་འདི་མོ་ཟིག་བསྐྲུན་ནོ་སྙིང་ཐག་པ་ནས་བཀའ་དྲིན་ཞུ་བ་དང་ཆབས་ཅིག་ཏུ། རྣམ་པ་ཚོ་ངི་ཆོ་འདི་ཀ་དག་གཞིས་ཀ་དང་། ཡང་ན་ངའི་ཕ་ས་ཕ་ཡུལ་ལ་རིག་གནས་མྱོང་རོལ་དང་ལྟ་སྐོར་ཕེབས་པའི་སྙིང་ཐག་པ་ནས་དགའ་བསུ་ཡོད།